Tsingrangba yu khüdu khinü, bekhyah akhi kya, abi chahnü amüwanung ngunung müküpnung, Bible pirenü, Luk nü thracho akhi 19, Luke chapter 19, arüh 28, verses 28 following. Luke chapter 19, verses 28 following. Luk akhi 19, arüh 28 lanü ihnü akhi kya hita, akhi kya chah hita akhi chowünung. Tsingrangba yunü hita yo lile. Jisu-nü hi yoba arüh müngu Jerusalem lang wüchiyacho. Khode abi Olive zong la Bethphage ko Bethany amünyi tsü rocho. Abinü mono anyüh tsele yu hiri yoba müdhecho. Nührü bekhu liba yangla tsü züdung. Nührü züdude khode müpüm dhingcho kathuza khüdu khochingbo ngunung. Hütsü leche hila norong. Ko khürünü tuepü lecheropü yokhang. Abüdongba shulüm hi tsüdale pü yong. Achotsü arühnü wücho ko Jisu-nü arüh te yocho roh-i nguchicho. Arühnü kathuza tsü lechechi yade. Abüdongrünü arüh te yocho, tuepü hütsü lechero. Arühnü lalingcho, Abüdongba-nü hi tsüdale. Ko arühnü kathuza tsü Jisu yang norocho. Hütsüba kathu michah tsü arühnü shü phakehjücho ko hütsü chah tsü Jisu pümsohcho. Ko abi wüde nyitsarütinü arüh shü langla khyangjacho. Abi Jerusalem amünyi Olive zong langnü chüroba lang müdüm tsü chirode abi mono südi tsünü arühnü ngucho anyemüyangnungti nengdang züde Tsingrangba neng senung dikehcho. Abüdongba la, Abüdongba nengla roba yangthsaba tsü müwajang. Ninglang atbachi ko Tsingrangba te ahechi thsang. Hütsüde amülung la Farisirü khürünü Jisu te yocho, atsingurü, nü monoti tsü mürungrongnung yuzeng chang. Jisu-nü lalingcho, ihnü nührü te yonung, arühnü yatu likhang lungnü züde müsunung. Abüdongba Tsingrangba yuse arangcheh yuchirü abinü alaa müwajang. Hiba yu Luk 19-i la chakeko Tsingrangba yu bekhyah akhi kya kyonü ihsanü nyichonung müküpnung. Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khüla chah khüdunung tsü au Tsingrang lümcho. Abüdongba Jisu Khrista-nü akha shingyungnungba tsü adikeh lanü atsudhre Jisu Khrista khyang nyümkehjücho. Abüdongba Jisu Khrista hiba nyümong arangcheh la khüta khonü Jerusalem lang südi hitoi shibülung liba la züdunung tsü adikehcho. Adikeh la athridenü Abüdongba Tsingrangbarü lümchung dikehsohnung timetable, schedule, apüm chung yoba jüba azü, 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 azünü hütsü khüdu khanglang khüdu dikehchoba ihsanü lede Bible lanü ko atsingurü papa chahnü nyicho yuchi rore. Kang müto Jisu Khrista Jerusalem lang akongu züduba, yukheh mahkhang lang adikehchoti ihsanü yuchi rore. Jisu Khrista Jerusalem lang züduba tsü bekhyahba la. Nehemia-nü Jerusalem thsanyang lichola, pükhümti adrong külüpchoba ihsanü yathimi zehnü adrongbi yuchiko ko hütsülanü amüwanung adrong nguko. Hiba Abüdongba Jisu Khrista chünye akongunü Jerusalem lang züduba gate ba tsü ade tashi khütang tsünü yobole müthsanyangba khüide East Gate ako tsiro. Nyücharo pükhüm. Nyücharo lang pükhüm East Gate. Hütsülanü Jerusalem lang züducho. Hütsüko Bible yuzi nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista alimih yang rodesü, akhudi abi Jerusalem lang mütayode hiba East Gate hilanü mütayonunge ko yuzi adrong yo lile. Hiba East Gate ba tsü tati khütang amüzai. Hütsüyang ihrü nowako ngusoko along minungke. Müdümti khüdubinü ihsa lasih king apüm ta chinü kangchehba müdüm khüdu lile. Jerusalem düküm East Gate hi tsü Abüdongba Jisu Khrista kang sangreba asangba achang sho dashi alimih la liba achang kauba last journey ako yonung sakole abi tsingyurü chiba Galil mükang, mahkhang la Nazareth, mahkhang la hütsü mükang, lüpcho müdümti tsingyurü chiba chenge nyümong hi tsadi arangcheh Jerusalem la lichoe. Ako hiba tsadi tsü apa tsadi mah, tange phongkhu tsadi. Hiba phongkhu tsadi tsü kang müto Jihudarünü mübünung shulüm Jerusalem arüh yangdiba Jerusalem lang wünung. Ako hiba phongkhu tsadi tsü kang hajar adrong bekhulang Egypt lih la, arüh ayurü suro la lide, Abüdongba Tsingrangbanü Mosa te yonü Mosa khu nücheh romang. Mosa, nührü nyitsarü Israelrüti te yong san müpseng ko kukhang chah ashani yobang, ako sürü kukhang la ashü münoke nike müyobarünang, ih arüh kula züdunung, ako ihnü au khuba au khüta ko kanglungrüsü ako mütacho ihnü müpseh kyasenung. Sürü kula, khüi hiba sanza shü müno yobarünang ihnü phongkhu tsinung. Hila mühle sanza shü mülikhang hütsüla züdu süsohnung. Khüi la sanza shü tati la müno yobarünang hütsüla phongkhu nü tsinung ko akhauba amükehba amüliba kula züdunung adesü müpsehnung. Phongkhu tsiba tsadi. Arangcheh arüh kang adrong bekhulang khuro choba tsadi adrong te chenge Jerusalem la Jihudarüti apüm, Israelrüti apüm, hütsüba phongkhu tsadi ihsanü Christmas tsadi künyangda mungcho kyo, New Year tsadi künyangda mungcho kyo, mahkhang lang mungmung künyangda mungcho kyo, hiba tsadi Israelrüti nengdang adiu yola adrong te khüdu. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista hiba Jerusalem la tsadi bekhyah kihba khanglang Abüdongba Tsingrangbanü lüpcho tsele nguchi yoba jüba züdu choba shemüsu choba ihsanü adikehcho yukheh la khütang dsitsa ngure. Chünye tinü dikehba hiba nyükhi ayung tsü Jisu Khrista lasih thsa tutanü abinü müdhe lile. Ih chünye hila mütayo züduba tsü ih akang fükhorü kheh la, ih akang amütsarü kheh la, ih akang Abüdongba Tsingrangba nyümrü kheh la züdusohre ko asa müdhepü akha shing yongnungba Jerusalem lang püyo züducho. Ningo thsalangnü iche langla hila langun yusi mütsa lile di a hilangnü nü ko rangkhu tsinung alang khütang lile. Abüdongba Tsingrangbanü acho bekhyah chiko nü he nührüsü hita ichi yangda pü atsudhre tsü Elijah roh-i, mahkhang lang khüdubinü Enok roh-i, ninglang mülakeh no tsibenung sü tase lile, azizele, kele. Tange khüta, khütange hiba akha shing tsü yongbai. Nü kukhi la khüi alongri mütocho. Ihsa kukhi la tuturü phamüling müto orocho. Hi apüm tsü mütonung lichoba, shirüchoba tu. Ta hütsü mütore koba Abüdongbanü mütro changka seti nü hütsü nyümongtinü dikehnü akang nührü kukhi müpehcho. Hütsüeko Jisu Khristanü hiri apüm müdhepü abi nguchi thamnü apunü müdhenü Kalvari khalacha khüdunung kong yobaba hütsü yang züduchoba ihsa apümnü azengtacho la khütang dsitsa ngure. Abi züdunung tsü thsayahiya la atikehcho adrong lile. Arüh khode Jerusalem amünge rochicho ade Bible la ihsanü khicho roh-i, mono anyüh throcheh konü, yanglang tsü züdung, ako kathu khodesü nyitsarü müpüm dhingchoba, khüdubinü atsühi atsa, khoching pünunge ako hütsü lecheh rong. Nünü müngu, Abüdongrü te choda müyoba, tange Abüdongba Tsingrangba lümcho, khüta Abraham khyang, atsudhre Isak, mükyüsehsohnung shulüm tsülenü san za rangmüla wü rungnüm yoba jücho, hütsü kyonü Abüdongba Tsingrangbanü tsülenü kathuza nyitsarü aparü müpüm thingcho khüdu linung e, ako hütsü lecherong, Abüdongrünü lango dusü, khüke khünyang yu yokhang lang müjeng yo thsakhang, Abüdongbanü adrong licho yola hi thsadare, ako yong, pü Bible la khütang tsiza yo lile. Nyitsarü hitoi, dikehnungrü hitoi, khakhu jüjürü hitoi. Nyitsarü khinge mükhi long theology khirü hitoi lile. Ta adrong yolanü chünye nü throchehba. Hiba lithro lanü dikehsohrüba. Adrong yolanü Abüdongbanü nü chah thingkehcho. Adrong yolanü chünye ihsa lithro langnü nungba. Mungkhong dikehrüti. Lithro la jingza papa la dikehrüti. Abüdongbanü nü throchehcho ako monoti te Abüdongbanü thsadare ko yong ko yo lile Jisu Khristanü. Hütsüko Abüdongbanü thsadaba kukhi nübi akang khüdunü akang khakhu jüjüba. Abüdongba Jisu Khristanü tu yoro hütsü yochongi nguchinungba. Ningoi langlang kathu tsünü, Abüdongrünü khoba rong he ko tsichodu, Abüdongrü yungi wünungba. Ta hütsü nyümong la, asi nyitsarü, Jisu mono anyünü wüko. Kamateo, Abüdongrü kulang tsü hütsü nyümong, ako wo thingrü sü sünü yonung kocho. Kathu leche ko anyü jangjang tsü kho wüde, he ko kathu tsünü sü, yochongi wüko, Jisu liba mütüm yang. Jisu Khrista dikehnung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista langla tsünung shulüm. Using nü dikehnungba mah. Mahkhang la achehcho nü dikehnungba mah. Ih hila, san yarü nguchinungba tsü, ya ihsa hita du achehcho nü rochicho e, ako mah. Ta Khrista-nü thsadare, ko thri yoba jüchoba, ih bekhyah la yare, nü sü hütsü kyo nü bekhyah la. Mungkhong dikehrü thsang, bekhyah akhikyah nengdang dikehrü thsang, Abüdongba-nü nü nyekhe thsadare. Hütsüko nü nyekhe thsadacho kyo tsü, nü chah tsü, Abüdongba Jisu Khrista pümchehnung tsü, tase linung thsadale. Parü müpüm thingba, nyitsarü, nü ko pümrüchiba, tase müzehba, hitari mah, prime time, tase zeh bekhyah, Abüdongba-nü nü akang tichehcho thsakhang, akang apüm shanü. Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchinung. Mülingnung mürü, müpüm thingchoba. Khüdubinü akang la, akhudi pümsohrüba, nyitsarü, hütsüko hiba kathu nengdang tsü asi khüdu thsanung. Tange, Abüdongba Jisu Khrista-nü throcheh yobaba, nguchi thsachonü, abinü he konü. Akang ayung tu pathsa, abi müpü zichehba, müpüm thingcho la, pümba hütsü nyümong nyitsarü südi hitoi yola tsünung thsa ya hiya. Town khüdu la, Abüdongba dikehnungba tsatsa atsa nguba. Abüdongba Jisu Khrista nengla, nohlüm atsa khyünungba tsü khakhu jüjo. Abüdongba-nü, hiba tsatsa atsa ih khyang jücho e, hütsüko ih bekhyah la, ihnü hiba nguchi tsü arüh mükehsohba atsa langnü. Chapter by chapter, page by page. Nyümong mükhudu anguchinungnü nguchi khüpti tsü yoba jüba itsi nyümong künyangre. Ih hila akyahshang ngu nyümong ih nguchi apüm nguchi thümko ko tsinungba. Abüdongba jingte khakhu jüjo dikehnungba. Thsadale. Tunüo kathu za tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü yoko adrong linge. Hütsüba kathu yang wüba Abüdongba-nü thsadale. Abüdongrünü mürita. Abüdongba Jisu Khrista-nü throcheh yoba jüchoba, nü bekhyah la, hiba lithro, ako, nü lithro la, nü dikehre, amüi, sanü zadi, ihsanü, hiba kathu, za chahnü nyichonung, Abüdongba Jisu Khrista yochongi. Kathu, kang bekhyah khütoi lirünang, ako, lüpcho WhatsApp mahkhang no, YouTube ti la, ako yangchichehba la, yangchiwüde. Hiba kathu tsü kang sangre ko thanyang. Hita lire le kathu. Abi ya atsing la kangnungre ko atsing lile. Hita lire ko ihnü athracho khürü la nguba ko. Kang atsing ngurü khürünü sü yochoba ihnü yuchiko. Kang sangre lanü thanyang tashi kala duire ihsa bekhyah tsü akhi kya linungba. Hütsüko hütsüba akhi kya lide, Abüdongba-nü thsadaba shidüm akang khakhu jüjo, nohlüm atsa kyo, Jisu khyang nü yo atsauba, nü thezade, nü ta sezede, Abüdongba nengdang, künyangnü longpinü yanung, nyümong khüdula, ja biko tsehnung tsü, ih ja biko hila ihnü mütsing yuchehnung mah do. Khümütio, hiko khanglang, kang nyereba münga, müzeh mongla tsüla, süpü linung tsüo ih. Mahkhang khüdenang nyereba münga, ihsa lithro la mong yade, Reverend Thridong sü, hütsüba yangla, hütsüba müdümla, adela arüh chi mütsako, shiko, ja biko du ku pümlele ko yuchinung tsüo. Tangi ibe khyala, Abüdongba-nü tu ih khyang tase cho liro, hütsü bichinü müküpnü nguchinungba. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa ihsanü ngure. Hütsüko hila hiba kathucha Jisu Khrista tsü sha athunü. Müshütiba Jisu Khrista pümsohcho. Jisu Khrista pümsohkonü hütsüla tsü yaba tsü khüdubinü tsaya hiya. Ihsanü thingnungba Bible la yoba, ako nyitsarünü tenü thingnung tsü anguchi tsü papa thsako. Ihsa apüm khüdu khanglang khüdu, ako ngunü thingmünung müküpnung. Jihudarü nengdang ade yocho kyonü, arüh nengdang adrong te thsadi, adrong lile ta adrong te ade Passover pong pongku thsadi, Pentecost thsadi khüdu lile, atüza arüh yang nyitsarü tsi khüduba mükya amilang, amichaba, amungthiba, chungsala, dangkhidangnang yade, amnü amüsa roko, amnünü chingba, nyümong, ako tabernacle, shükuh, müpa, arühnü, Abüdongba Tsingrang khaiba shükuh la licho, hiri adrong te tsü adrong, thsadi yolanü hiri asang tsü, khütang adrong te ko, adrong te thsadi khüdula, Abüdongba Jisu Khrista Jerusalem lang chünye, ako ngu züdure. Kang müto züduba, kang müto shirüba, Palm Sunday, kang müto shirüba, Triumphant Entry, kang müto tsingyurünü yodu yoba, Easter Sunday, kang müto rodu roba, Christmas, kang müto shirüdu shirüba, New Year, kang müto ihsanü tu shirüro, Revival, lang ba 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 ba, kang müto shirüba, kang hütsütoi, mong roko, Jisu Khrista Jerusalem lang tsü khümütio, apa bekhyah müzüduba, abi thezade, abi kang sangre, müchong ete mi, züduba linung tsüo, wüpa linung müto. Tangi abi nguchi changkaba, chünye hila ba tsü khüdu. Christmas bekhyah san yarüti, chesho mülang saya, lede shirüba, romang khüdunung. Normal romang khüdunung holiday hütsü romang wiba ching hiba tsü chokyo. Hiba nyümong kang müto pongku thsadi. Israelrütinü, Jihudarütinü müpaba, wüba nyümong, hiba nyümong, Jisu Khrista zehcho jingjingnü, ba tsü khüdu tikehchoe. Alimih nü ngu. Jerusalem-i thi shachinung tsü, nyitsarü shibülung, khaulang arüh pongku thsadi zü yoba jüba. Jisu Khrista yang khode Bible la thingrünang, apa be jüba Jisu hiba khangde nyitsarü thsadi dungrü shile. Tusücho, ako Farisirü nü monü thsarünü la chochoba, ihsanü khütang tsitsa ngure. Hütsüko, nü nengdang, hiba kang ronung liba, Good Friday tsü ba tsü thsanung kohle, Easter Sunday tsü ba tsü thsanung kohle, ya lede khyarü tsüo ra, hütsü shirürü tsüo. Nünü lede mong roba tsü kang, tu külüpcho atsiba kang la müzehcho, mümongcho, atsiba kang. Good Friday, Easter Sunday, yuchoba, nü hila müpüm müto. Hiba pulpit la, ihnü yuchonü, nü YouTube la du, thingcho mürüto. Mürochehko müto, atsiba kang la. Kang müto rodu rorere, hütsüko, chakang, Good Friday, Easter Sunday la, tsü müzeh nye tüturü, next year. Tangi atu tsünü, aronung tsünü, nü müyingnung, atsiba kang. Alongdi müli, ihsa süsü ama hachi mütsa. Gari la aro mütsarü tsü, shortcut lanü, roba, colony rü shibülung ko, hütsüla, ashibülung chechoba, nührünü nguko, ako hütsü nü akang linü tikehchoba. Müzehchehnung bekhyah khüdu, sekang, Good Friday, Easter Sunday la, ije akang li shirünung a süpüsh, linung nang ayonung müko, hütsüko ang, miss tütsa. Good Friday, Easter Sunday ko hütsüri ashibülung di tsü. Kang müto rodu ronung ko lai, la yonü tülüm nü nengdang adrong te ih nengdang. Chünye hi achangka mah-o ang. Inengdang changya shibülung hia changka mao ang. Longmi se künyang se du nünü mübükhanglang. Hütsüla Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü langnünung, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ihsanü sakoba tsü Matthew, Mark, Luke, Johan. Triumphant entry, Palm Sunday yo tsü waka müyala, khütang tsitsa gospel, Matthew, Mark, Luke, Johan hütsüla, lang papa papa nü, arüh palunü ngucho aichinü, yo lile, ako ihsanü ade, Johan thüre anyü, yang khimülano. Ako be khiroba, tsü pehjükonü, Saint John chapter 12. Johan thüre anyü, sako tu tsü, tanye Johan thüre anyü, arüh thüre asang, tsü ihnü hita kino. Saint John chapter 12, verse 13. Hita yo lile. Hila tsü lango khüdu lile. Achotsü arühnü seva khong bipü abi mütonung hita züde wücho. Hosanna, Abüdongba ninglang sü roro, Tsingrangba-nü abi müwajüng. Tsingrangba-nü Israel yangthsaba müwajüng. Arüh thüre asang. Hosanna. Hütsüla shibülungrü tsü müyutsirü müze. Phongkhu tsüdi mongnung rorü tsü apüm yutsirüti du. Ako arühnü chochehchaba, Ibri yula chochehchaba tsü. Ade arüh thüre asangla tsü Hosanna. Hosanna. Ako seva khong bipü, seva tsü khyangchako. Kathu anyemüyangnung ke, khodesü apalang mübü thingchoba. Parü nyitsarü müpümso thingchoba, hütsü nyümong seva rangba michah tsürüba. Seva mücherütinü palu fakam shü, khyangchako kathu tsü hütsü chah tsüsorüba. Anyemüyang thsayahiya, lede ihsanü yuchire. Hila, arüh thüre asangla, Hosanna, ako yoba tsü Ibri yu. Hosa, akhanglang, save, akhümcho, ako na, khanglang, ade, ako hila, Ibri yula, Ibri yu. Mütherütinü thrachoba, ihnü hita khibo thra lile. Hütsüko Hosanna, atüza, ade khümchong, save now. Hosanna, Abüdongba, Jisu Khrista ade roba tsü ihrü phongkhu tsüdi hitoi. Kang hitoi mübü ronge. Ako ihrü Pentecost tsüdi mübü ronge. Tabernacle, shükuh tsüdi mübü ronge. Hütsünü tsüdi mübüba tsünü. Christmas mübüba tsünü. Mahkhang müchong khüdi. Ihrü Easter Sunday mübüba tsünü. Ihrü khümchonungba mah ta Jisu. Ihnü hi yode Easter Sunday, Christmas. Ako Good Friday. Tu mah amübü taro ko yorüba mah. Ta limih shutsala religious. Limih shutsala yutsi, hütsünü khümchonungba, mah tanye Jisu, adesü ro yaro, Hosanna. Jisu, ihrü khümchong, ade khümchong, Rabbi, ade khümchong, Hosanna. Abüdongba Jisu Khrista yula, khütang tsitsa yo lile. Khrista müzechola khodesü akonungba. Abüdongba Jisu Khrista zechola lede akünyangnung. Khrista khode, phongkhu tsüdi lede mongyange, ihrü ade khümchong ko müzüde thingchoba. Phongkhu tsüdisü kholang yobaba, arüh shaja shalo tuturü kado kaya salanü chobeba, seva khong biba, Abüdongba Jisu Khrista de, ihrü ade khümchong, Abüdongba, akhümcho tsünü tunü jüre, akangchwe tsünü tunü jüre, Khrista chah tunü ngure. Limihnü, müpümüsucho, arüh künyangtacho, khode, ihsanü, arüh, adesü Johan liang tu tsü ronung, hila, arüh thüre münga e tsü la tsü khode khirinang, hila, khütang tsitsa adesü yo lile, arüh thüre münga e. Tüdrü, Zion yangdi, ting, nü yangthsaba, kathuza khüdu chah pümpü role. Arüh thüre münga e la yole, Akhudiba, Israelrü Jihudarütinü züdeko, save now, ade khümchong, anyüuba, adesü hita yo lile, tüdrü, ako yo lile, anyüula, tüdrü. Hütsüko, atrah aringnü jingko, alongrinü jingko, phamüling lirüti, apüm iyang rong ko yoba, Khrista Jerusalem la züroba nyümong tsü, atrah aring apüm khamai pehjünung, tüdrü, irocho khunü, ihnü atbashi hiro jüre, irocho khunü, ihnü akünyang hiro jüre. Hütsüko liküprü, tüdrü, Abüdongba Khrista lidashi ihsa, ringnung tünung, tusü mühle. Arüh thüre münga bila, hita yo lile, ihsanü, your king is coming. Aya, yangthsarü khüdu roba tsü, khüdubinü, kuri gari la müro abi. Hila, nü yangthsaba, nü yangtselerüba, tange hila, ihsanü khode thingnang, not as we expect. Ihsanü longdi chokyo müdike. Nü yangthsarü, nü yangtselerüba, gari lango khüdu. Khüdu binü scout nü nüpü, müyangdanü roba, mahkhang khüdu binü, ange müyangnung ke, thsayahi halama, tange kathuza cha pümpü rorüba re yangthsarü. Ihsanü limihnü longdiba tsü hütsü mah. Limihnü longdiba tsü jingring ke. Khüdu binü gari müyamünga pe khulang thsaba. Yangthsaba tsü aka thsaba ronung roh-i. Khüdu binü ange müyangnung ta. Hiba yangthsaba hila azikyah kangba. Alonglüm la. Tüte he ko yo rorüba. Hiba yu asang, khütang müyurüti nengdang yuse atsa. Ihrü khümchong, Abüdongba Jisu Khrista yola. Hi azengtacho Zakaria 9:9 la yochong lile tütrü. Nü yangthsaba, nührü yang kathu cha pümpü longlüm khüdi role. Ako yochoba yu ihsanü lede yuchire. Kathu ko yoba taza alonglüm. Jisu Khrista yangthsarü ko yoba tsü ange müyangnung. Ako Jerusalem lang chünye züdude. Abüdongba achomang akhümcho bipü yangtsa yuse atsa bipü Jerusalem lang züduchoe. Ako hütsüla lirü adrong Abüdongba Tsingrangba chahnü amüwa nguchoba. Ihsanü khütang tsitsa ngure. Hiba yangtsa yangthsaba sürü akang la nü yoro. Hiba atbachi Tsingrang sürü kukhi la nü yoro. Nü akang amüwanung ko nü akang lede kutsap linung. Adise ihsanü Luk, khode, Luk 19 arüh 41, 42 la khode ngunungnang, adela continuation. Abüdongba Jisu Khrista mütayo, Jerusalem lang khode züducho. Abi Hosanna thsa künyang nü wüko, Jerusalem lang züduko abinü thingke chade hila, khütang müsi sangnanung khüdu, Luk, ihsa bamningla, 19 arüh 41 ko 42 tsü ihnü, thalinü hita khinung. Hila, khode abi yangdi amünye thsa rocho, abinü hütsü ngu, tranü yocho. Nührünü chünye dusü, yangtsa chüro sohnung müdhere lang ta nührünü hütsü ngunung müko. Kathuza cha pümpü züduba tsü, yangtsa biko züroreba. Ta khode Jerusalem mütayo züducho, athsanyang nü jingba licho. Khode abinü Jerusalem amübükuh tsü thinyo chacho, shitsa phalerünü jingba licho. Hütsünü, Jisu-nü, Lazar amüyang sade tracho khüdu, adesü anyüla, abi züduko Jerusalem thingde tracho. Sürü yutsirütinü, Abüdongba Tsingrangba yocho münyiba, hiba Jerusalem yangdi, yujeba yangdi, kushirü thsanyangchoba mah ta akangdi apüm, limih shutsa tase müze latu, limih shutsa müpüm müyang latu, limih shutsa nguchi nguyang latu, zike azike amüla, ako arühnü mübüba, phongkhu thsadiba tsü, khüdubinü jümü thsadi kyonü rachiba, hütsüdu, thingchehcho mah, yujeba Khrista chah yutsirü, Tsingrangba chah yutsirü süla Jisu Khrista-nü müthingchehcho, hütsünü Jerusalem yangdi tsü ngu Jisu Khrista tracho. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü ngu nührü kukhi ngu ihsa mülung ngu mütanung thsa, ihsa akang ayonglang yutsi. Ayonglang tuturü tase müze liro apüm khamai pehjüba. Khrista nengla akongu akang khaku jücho nola mütsa khyünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa ihsa te yore. Hiba kathu hitoi tutu yaya la tseba tsü. Abüdongba Jisu Khrista hiba kathu michah pümcho khu tunü. Kathu tsü Seva michah, shü michah, khüdubinü lang ariri michah tesohchoeko. Jisu Khrista hütsüba abüdongrü kula, tu khoching baba kathula tsü müpümchoi langlang. Abüdongrünü khapna la tu thsada la bichinungnang bichiba thsako. Ta hütsü nyümong Khrista hiba kathu chah pümcho khyanglangnü. Hiba kathu heshichoeko, hiba kathu alila mücharangsohchoeko, Abüdongba Khrista-nü chah yecho khunü, Abüdongba-nü nü langnücho khunü, Abüdongba-nü nü tocho khunü, Abüdongba-nü nü müwajücho khunü, chünye limihnü nü hechirüba, chünye nyitsarünü nü müdherüba, hiba amüwanung tsü, ih müdhechonü mah, ih thsachonü mah ta Abüdongba Jisu Khrista ih chah lichonü. Abüdongba te uwa ko yocho khyanglangnü, nü chünye künyang lire, longphi lire. Amüi jünirüti, Abüdongba Jisu Khrista sürü tenü za tsiro arüh nengdang ahoha amümüwa hütsüko. Hiba nyümong Abüdongba Jisu Khrista nguchiti apüm koba. Au Tsingrangnü mülacho ako ngusohnung shulüm khüta Jerusalem lang züducho. Hütsü kyo ihsa apüm nyümong khüdu ako nguba ninglang yangli püyo züdunung e. Ninglang yangli wünung e. Hütsüba bekhyah müchi tashi. Kathu khüdu hechicho kyo ihsa akang Abüdongba Jisu Khrista akang la lisohnung. Künyang longphinü nola mütsa khyünung. Hiba kathu chah pümba yangtsa yusi hirocho. Tanye khode ihsanü mishacho 19 zeki thingnungnang. Nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista kuri chah pümba ronung. Ako yo lile hütsüta dela. Kathu la mah. Jerusalem lang züduba tsüla yangtsa yusi atsa akhümcho hikonü Jerusalem lang tsü züducho ta mishacho 19 la nyümong khüdu ang ihnü limih khümcho yo baba yocho münyirü nengdang ihnü kuri la pümba. Itute Jisu Khrista kuri la pümba rosohnung. Abi yu khanung rodela. Khüdubinü yangthsarü kyo adela yangli mühle. Achomang mühle. Kuri chah pümba roba adela yu khanungba. War. Dikehsohnungba. Khrista kuri la pümba ronung. Hütsüba kuri la pümba roba nyümong müchide. Chenge. Yangtsa yusi atsa biba. Kathu la püm koza roba. Abüdongba Khrista khyücho beng akang nyümong khüdu. Abüdongba kuri la pümba ronge. Oi. Ihnü müiliba shangrü rong. Iu kulang wünung ko Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyüchonung. Ihsa apümnü Bible la khütang tita yo lile. Achangka lang ronung. Hiba nyümong tutu yaya nyitsarü hitoi shibülungba tsü. Ihsa India context isapnü. Hindu Muslimrü müzeba linung. Singyachi mübürü hütsüla müzeba linung. Tanye yutsirüti dutsü. Passover, phongkhu thsadila, mübünung yutsirüti dutsü baba linung. Yutsirü amüche, hütsü nyümong shibülungba la, yutsirüti yola, hütsü nyümong mülung müya, zehchoba, ihsanü Bible la khiwüde khütang tsitsa müdhe lile. Khode Bible khiwünungnang hütsü nyümong mülung müya yola, mülung khüdu, Jisu mono. Arüh 12, ako Jisu arüh 13. First party, Jisu ko abi mono. Second party, Lazar süde. Süba aya, ihrü müyangrü Lazar süko. Khütanung ko lungri phamülingnü. Lazar chami thabo yade. Abüdongba Jisu Khrista roba Lazar kangli rosohba. Nü tsünü, aya, süba licho khüli. Khütacho kangli rocho. Hila anyi müyangnung eko. Nü tsü yuzi eyewitness. Lazar kangli rosohba sü Jisu abi role ako anyüba mülung hütsü thingnungba, Jisu thingnungba thali shirünungba eyewitness ata ihsa langnürü likhüm bamji Abüdongba Silbi arüh tsurü sücho achangka funeral service thare baji lanü dikeh khyüko hütsü dikeh khyüba adela kong tsü cemetery lang hiwünungba rungnüm yade. Ihsa nyitsarü mah, aparü nyitsarü, arüh anyüh asangnü rokonü, ai, pastor ba, ihnü, nührü, nü media la, social media la, tsingyocho, ngutu ngurü, Sangtam yu münyicheh nyire, nü thsachoe ang, chenge du nü yuchoba, ako chenge du nü shiro thingre, ako ih shiro salam thsarübai. WhatsApp, YouTube la, chaba, hütsüla, ngucho jingjing arühnü iromi lümkeh ko, ata dutsü funeral service la, iromi nguba ro shirüchoba, hütsüla nguba. Nü tsü yuzi thingko khali shutsala, hütsünü ilümla, aya, ih hisa, changela, Amitabh Bachchan kyo, ih famous mah. Amitabh Bachchan. Ihnü mii khütang thingyerübai shutsala, ningo ko Dimapur lang rolang la ihnü ya salam dusü thsanyo Amitabh Bachchan de he. Noi famous actor khüdue. Ako adala hütsü yode. Ih arühnü YouTube la du thingyachoba. Aya, nü hi thsachoe ang ko salam thsadachoba ihnü hütsü lümcheh rocho. Atüzü, Lazar süko, kangli rosohba nü tsü yuzi, hütsü khüdu, anyüh mülung. Asangu mülungba tsü, hütsü nyümong roba tsü, ai, hütsüba mütümla Lazar süko, ako, Jisu-nü kangli rosohchoiba yusi yuchichoire. Ako, hütsüba Jisu tsü, parü chenge rore rümarang, hiba phongku thsadila, hütsüko Jisu tsü sütotonü. Ako, yuchicho jingjingnü, Jisu-e ba tsü thingnungba, rorü asangu mülung. Amüyauba mülung tsü yuti sangrü, yuti khorü, khüdupinü Farisirü mülong, Jisu mülang rangnungrü Jisu mülong. Arüh müya, mülong müya, hiba Jerusalem la yutsirü yola tsü zecho. Jisu mono, ako Jisu arüh mülong khüdu. Lazar süpü kangli roba, na tsünü nguba mülong khüdu. Lazar süpü kangli rosohcho-i ko ihrünü sü yuchiko ko hütsüba Jisu tsü chünye Jerusalem lang rorere ko ihrünü meeting thingnung-i ko würü khüdu. Amüyuba mülong tsüla kihkhang müli khüdu. Farisirü khüdubinü athsingnung, amichah du mahla athsing, amichah la khüdubinü amüsa roh-i, Jisu Khrista mübürü roh-i, Tsingrangba mübürü roh-i, longlüm khüdi, ta ayonglang la asüchingnü akha, asükhümnü chingnü liba, khüdubinü amütsanü ching liba, akhararü, amichah tsü nguba, hütsünü khila, hiba shangnü penü, tu ijing ring tare, tange arüh lasih, ite ashu zako. Farisirü, abi tunü ijing ring tare ba mahla, abi tunü yutsirü mahla. Arahkheh, ayonglang lasih la asükhümnü ching liba, amüyuba mülong tsü arüh thsacho, hiba mülong yola, ihsa müzehnung. Farisirü mülong yola ihsa müzehnung. Amichah tu, ayonglang sü hütsü, Khrista yola künyang longpinü, Abüdongba shirünungba, Good Friday, Easter Sunday, thapchi adila zehnungba, Farisirü mülong dekyo. Hila ade ihsanü Bible la khiko, hiri Farisirü mülongnü la Jisu monode ai. Arüh tsü taroso, tarong rongso. Tuepü tutu yaya hi to hila rosoro. Hi adongde mah, te Passover, pongkhu sadi tsü adongde mah la. Tuepü nührü Jisu yanglang hi tue tutu yaya würo. Yadi rübai. Khüdubinü, aparü te nengdang, amütsa du lümba, yutsirü la yutsirü, tange lüpchola, hiri Farisirü mülong tsü observer, aparü cheh thingnungba, arüh ko khi tsü mülichiko, revival la mülichiko, thingnü, khaida shi wünangko, observer, observe thsa liba, yutsirüti, Farisirü, Sadukirü du kyonungko, aparü mücheh ta thing, ih akang tuo ihsa müchong, khüdi hütsüla tsehnung. Ihrü kukhi to müchong khüdi yutsila tingting nü tsehnung. Aparü mücheh thing khaida shi shang thingnang. Khaida shi mülichiko tseh thingnungnangko. Parü tu thing yade ijela angko shangnungko. Nünü, ningching hi atong, hütsüri thing yade. Chonu, charo ko zadu chola, müngunungko. Ningching hi thing yade. Chonu khode charo ba zadu cho nünü müngunungko, chonu tsü adongde wüko. Hütsüko Farisirü roh-i observer. Abüdongba Jisu Khrista mülang rangnungba. Lango khüdu thsacho cho ade abinü choko thsayoba. Aronung la, yu khade hiri khenungba. Mülang rangnung shulüm, mülang rangnung shulüm du. Khode ihsa akang liro. Amünyi nü nguchi benung, amüko ngure yola zehnung. Judas Iskariot yola zeh benung, achang müchinung, kuthsi sü mütsuchehnung, changka benung. Yutsirü kang khüdu, hiri mülong müya, chünye, Jerusalem la shibülung liba la, nü khaiba mülong la zehnung. Abüdongba Jisu Khrista chingde, yuje la akongu, nohlüm atsa, kyovanung, mükapnung, ko hila. Ihnü wükhadi khiwüde hila G.K. Chesterton abi khüdubinü scholar ako yukhe tharü atsa, kaka tharü atsa, abinü yoba yu khüdula hita yonü lile. Achangka la abinü thsajo wüko Palm Sunday yukhe thsachola G.K. Chesterton nü thsaba tsü. Hütsü nyümong kathu tsünü yu müchochehcho nü mahla. Icha apümba hi tsü, Zakaria taku takula, thaliba tsü tikehso, ihnü nü züdure, epü kathu tsünü lümpa linung e, nyitsarü langlang. Ako G.K. Chesterton nü hita thalile. Abüdongba Jisu Khrista amüi achomang, yanglilüm khunü ihsa apüm tsü ying dekhing yoba jülenung, ihsa apümnü, Abüdongrü kula lide süla, tuma khüdu ho chingba ko ta khode Khrista pümcho, hütsütade, aparünü mii mütsechehba langla khüdubinü, ahechi langla tsechokyo. Abüdongbanü, nü ahechi langla tseso yalenung. Hiba ahechi langla tsewü mütha, müthamanung shulüm, dangkhidangnang amüwanungla nohlüm mütsa kyowünü. Ako hiba. Abüdongba Jisu Khrista, limih nguchi ako nguba, Jerusalem lang züduba. Abüdongba Jisu Khrista rü khümki pohki künyangnü, chünye züduba tsü, tuturü khüta nguchinung hapta ayungla ashibülung khüdu chehcho liro. Khüdu khanglang khüdu Bible study yoba liko hiba lesson tsü ihsanü nyichobanung müküpnung e ashibülung rong. Abüdongba chahnü amüwa ngunung müküp. Khrista nü shirünung shulüm kathula bamkonü tsele. Akünyangla khechong. Hiri mülung yola nü khüiba mülung la zenung. Yutsirü mülung tue nünü throcheng. Abüdongbanü nü müwajünung. Abüdongbanü nü thronung. Ayuchirü apüm Tsingrangbanü alaa müwajüng. Ihsa müchangnü khi khüdu thsanü, hiba ashibülung nguchi khangdinyere, khi shi khi tsianyü yareba khüdu tsü khangthronung. Hymn number 241, 241 ikang khyang. Adikeh ko achangka, first and last stanza, 241, Take my life and let it be. Tsi anyü yareba khüdu khangthu khangla adikeh ko achangka ihsa müchangnü yako thsanung. Ikang khyang Abüdongba, nü nengdang kako chasong. Ibe khyang nyümong te khyang. Anama to za se so. Ihsa müchangnü mülide, Abüdongba Jisu Khrista ihsa yang nguchidi apüm ako nguba, nührü kukhinü akang shirünung Jerusalem lang zaroba nyümong. Nünüsü khüita shila, Abüdongba khechonung, Abüdongba te yong ko yuje la ako ngu, Khrista yola künyangtanü, Good Friday ko Easter Sunday, thapchedila, ako ngunü ze amüwanung ngunung, Abüdongba chahnü tase ching, ihsa müchang dangkhidangnang, hiba ashibülung nguchi khangdire. O amichahba, ihrü khümje jebonga kora kang Tsingrang. Nü amüinü chomang, nü yanglilümnü ihrü khütang to khümcho müwacho langnü roko, nü khyang anengse amüla jüre. Khristarü khümki boki, lüpcho nguchidi apüm koche, nü nengla nola mütsa kyobanung. Hallelujah, ihrü khümje jebong Jisu. Nünü kukhinü biakangdi müsache, khütanü chünye ihrü nengdang, ako ngu Jerusalem lang zatuba nyümong. Hiba nyümong arangcheh khunü, ihrü nyeba müipi nü chahnü amüwanung amüla nguba nü nengsenü sanji he Jisu nung. Hallelujah Jisu, nünü trong nünü langnang.